Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, kestion anonim. Alor, enn dimoun finn demande, eski li enn pese pou fer tasbih avek lame gos? Pena personn, exsepte Sheikh Al-Albani, rahimahullah taala, li dir, pena, pa gagn drwa fer tasbih avek lame gos. Me mazorite bann oulama dir ki li sunna avek lame drwat, sa pena okenn diverzans lor la, me mazorite bann oulama dir li permisib pou fer mem tasbih avek lame gos, pena okenn restriksion lor la. Sunna, si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn zafer, pa vedir ki, kan mo fer lekontrer, li vinn haram. E se pa lekontrer, parski bann hadis tasbih li zeneral, fer ek lame. Fer ek lame. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa finn spesifie lame. Malgre li, li finn pratik ek so lame drwat, me pena okenn plas ki anpese, vedir, fer ek lame gos, parski fer ek lame, li zeneral isi. Alor sa, se lopinion boukou, laplipar bann oulama ki gagn drwa fer ek lame gos, me selman meyer fer avek lame drwat selman. Kestion swivant. Kestion anonim. Eski Fatiha Imam Jafar enn kiksoz otantik? Nou napa fer bann kiksoz ki pa trouv dan Koran ek dan Sunna. Nou fer, vedir, enn manze lor nom Imam Jafar, se enn form de shirk. Nou fer enn manze pou fer Imam Jafar kontan, pou gagn barakat avek Imam Jafar, se shirk. Aster, si nou pe fer enn manze pou fer Allah plezir, nou pe anvway sa sawab la pou Imam Jafar, alor sa, se enn kiksoz ki nouvo, ki pa'nn exzis, ki pou bann dimoun pie, nou anvway, vedir, sawab pou bann dimoun pie. Nou kone nou anvway sawab pou nou paran, pou nou fami. Me nou anvway, vedir, mo fer enn manze, mo dir, "O Allah, anvway sa sawab la Abou Bakar, ki pli meyer ki Imam Jafar." Dernie sahaba dan ran, li milyar fwa pli meyer ki Imam Jafar. Alor, eski mo fer toulezour enn Fatiha, enn manze, e mo anvway sa sawab la pou tel sahaba, pou tel sahaba? Pa finn exzis. Sa, alor, se enn form de inovasion. Nou fer manze, nou anvway sawab la pou nou paran ki mor, sa, li permisib dapre mazorite bann oulama. Donk, se enn pratik ki nou bizin res lwin. Sa vedir, swa li kapav shirk, si nou pe fer sa pou gagn so plezir, swa li kapav enn form de inovasion, si nou pe anvway sa, pou nou pe fer sa pou Allah, pou nou dir sa sawab la, li pou Imam Jafar, se enn form de inovasion. Kestion swivant. Eski enn dimoun li gagn boukou waswasa? Vedir boukou bann doutans. Alor, bann doutans, li vinn depi shaytan, minal jinnati wan nas, kouma dan Sourat An-Nas finn mansione, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, nou bizin sers proteksion, nou bizin ignor doutans. Aret pran waswas kont. Aret pran sa bann doutans la kont, nou pou viv trankil. E si sa bann kiksoz la, li kontigne, kontigne, malgre ki nou pe neglij sa, la nou kapav get enn medsin, tansion kapav li enn problem mantal osi. Nou sers proteksion avek Allah, nou ignor li, inshallah li pase. Si li pa pase, sa pe vinn enn problem pou nou, nou pa pe gagn somey avek sa, la nou kapav get enn sikolog ki li kapav donn nou bann preskripsion pou kapav, inshallah, soulaz nou. Kestion swivant. Kestion de lapar de AB. Eski gagn drwa met bann kad dekoratif dan lakaz? Kad dekoratif ena de purpose, ena de lobzektif. Bann kad dan lakaz. Si enn dimoun pe met enn kad dan enn biro, lantre enn biro, oubien li pe met enn text devan twalet, dwa dan twalet, devan twalet. Oubien li pe met sa kom enn dimoun pou li kone ki li bizin lir la. Vedir kan li rant la, ki li bizin lir. Kan li sorti, ki li bizin lir. Devan laport masjid, ena dwa kan rant dan masjid. Dan sa fason la, pa enn problem. Me met dwa kom dekorasion, se enn kiksoz ki haram. Parski se enn mank de respe vizavi Allah. Parski nou pa dekor lakaz avek kalam Allah. Kalam Allah finn fer, vedir pou nou medite lor la. Liyadabbaru ayatihi, pou nou reflesi lor la, pou nou lir Koran, me non pa pou nou dekor lakaz avek Koran. Sa se premie. Deziem, si enn dimoun pe met bann verse Koran pou li gagn barakat, se enn kiksoz ki pli grav ankor. Parski barakat vinn depi Allah. Barakat pa vinn avek sa text. Sa text Koran pa amenn barakat. Oubien li pe panse sa pou protez li kont jinn. Kan li met Ayat al-Kursi apandan dan so lakaz, sa se bann kiksoz ki li kapav vinn dan enn form, vedir ki pa korek. Bann oulama finn kondann sa, ki nou met bann kad dan bann lie si ena rezon pou ansegn enn dimoun. Par exanp, dan lekol, vedir ou pe met enn verse Koran toulezour pou dimoun la aprann, ou'nn afis li, demin ou pe sanz li. Dan sa bann fason la, wi. Me dekorasion, oubien pou sers proteksion, oubien pou gagn barakat, napa existe dan larelizion Islam. Kestion swivant, kestion de nou frer Asraf J. Assalamu alaikum. Eski gagn drwa fer Fatiha avan enn mayet leve e apre nou finn fer namaz janaza, ki dwa eski nou kapav lir lor kabar? Ena ki dwa? Eski permet lir bann peti soura, Rabbana, et cetera? Nou pa gagn drwa lir Koran dan kabaristan. Pena Koran pou lir dan kabaristan. Parski dan kabaristan, Rasoulillah sallam dir pa fer nou lakaz vinn kabaristan. Ki vedir, kabaristan pa lir sa bann zafer la. Pa fer salat e pa fer dan alinterier kabaristan e nou pa lir Koran. E nou pa lir, pena okenn zikar pou fer kan avan lev mayet. Me kan nou pe al vizit enn kabar, nou fer dwa pou li. Nou fer dwa ki Allah pardonn li, ki Allah iliminn so kabar, sa nou fer dwa pou li. Kestion swivant. Kestion de la par de anonim. Mo kestion, eski gagn drwa masjid ouver pou kelke dimoun e ferme pou lezot? Ena sertenn masjid, wi, ena de trwa dimoun ki zot les rantre e li res ferme. Pena okenn de mal, selwi ki responsab masjid la, li ena swa, vedir ki li pe trouve ki si li, li rantre ek muezzin ki donn azan, de dimoun zot fer jamaat ladan, pena okenn problem ki de dimoun inn rantre, oubien muezzin donn azan, li fer salat la dan masjid, pou ki masjid la li pa res, vedir inokipe, alhamdulillah, sa se enn bon kitsoz. Sa se enn bon kitsoz, pena okenn mal ladan. Kestion swivant, kestion de la par enn ser, Princess, e li pe dir, si dan koler enn misie finn donn so madam talak, eski li konte? Ena trwa nivo koler ki nou deza explike lor la. Ena enn koler intans, ki enn dimoun li perdi larezon. Ena enn koler for, me selman ki li konsian. Ena enn koler ki normal. Koler intans, ki enn dimoun li pa resi konpran ki li finn fer, oubien li perdi kontrol lor limem, san okenn diverzans dopinion, ki talak pa konte ladan. Me selman, kouma nou pou kone enn koler intans? Se par temwagnaz. Madam la temwagne devan Allah. Vedir, li fer serman lor nom Allah ki mo misie, dan sa ler la, li vinn, kouma dir, fou. Li pena lespri dan sa ler la. Oubien dimoun kone ki sa dimoun la, li pa tro normal kan li fer koler, li dekale, li pa konpran ki li fer. Alor sa dimoun la, dan sa ka la, so talak pa konte. Deziem, enn koler ki intans, me selman li konsian. Kisannla pou konn sa dan sa ler la? Sa dimoun ki ti prezan, so madam, oubien ena dimoun dan landrwa, so mama ti dan lakaz, so frer, so zanfan. Si li fer enn koler for, ki vedir enn koler for? Enn koler ki li pa abitie fer normalman. Normalman, li fer bann ti koler, me sa bann koler tre for, sannla. Mazorite bann oulama dir talak pa konte. Me serten bann oulama dir talak konte, mazorite dir pa konte. Enn koler normal, trwaziem kategori. Ki sa bann koler la, toulezour li fer bann ti koler koumsa. E dan sa bann ti koler la, li donn talak. Sa koler la, san okenn diverzans oulama, sa koler la, dan sa ler la, talak konte. Savedir, dimoun li bizin verifie, li bizin temwagne, ki kalite koler, lerla, nou kapav dir eski so talak inn konte oubien pa'nn konte. Kestion swivant. Kestion anonim, eski kan fer dwa nou oblize emosione? Eski nou oblize nou larm bizin koule? Kan nou fer dwa, nou bizin sinser. Nou bizin sinser kan nou pe fer dwa. Nou bizin nou leker, prezans lespri, e nou sinser dan nou dwa, e nou konn demann dwa. Se sa ki nou bizin kan nou pe fer dwa. Kestion swivant, kestion anonim. Kan enn dimoun al abit enn lakaz, eski li bizin, pou repous zinn, li bizin donn azan, li bizin lir Koran? Pou rant dan lakaz ki fek ranze, ou'nn donn ou lakaz ranze, apre 3 mwa ou'nn gagn ou lakaz. Eski ou bizin lir, donn azan, oubien lir Suratul Fatiha? Pena tousala. Pena okenn azan pou done dan lakaz ki ou'nn fek ranze, oubien ou bizin lir Tilawatul Koran, tousala napa exis. Me enn lakaz ki'nn res ferme de mwa e de zane. Wi, ladan, wi. Si enn lakaz inn res ferme de mwa e de zane, ki probableman djinn inn rantre ladan. Parski enn lakaz inokipe. Alor wi, ou kapav rantre, ou donn azan, ou lir Suratul Baqara, parski Suratul Baqara, li fer setan sove. Savedir, tou lakaz non. Enn lakaz inn fek ranze 3 mwa, aster inn fek met baro, inn fini met lafnet, ou pa ena pou lir nanye, li enn kiksoz ki pa exis dan din. Kestion anonim. Enn dimoun dir ki nou kone ki kas relasion familial li grav. Me ena boukou bann fami ki, vedir, pa kontan frekant li, li frekant zot, me selman bannla pa oule frekant li, pa kontan li. Alor, ena de sitiasion. Si zot pa pe pous ou, alor kontign frekant zot, malgre ki ou kone zot pa kontan ou. Kontign frekant zot, parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis dan Muslim dir ki kan ou kontign frekant sa dimoun ki pa kontan ou vinn kot li, ou lintansion se prezerv relasion familial, koumsi ou finn pran disab so, ou finn fons dan so lagorz. Se zot ki soufer. E deziem, se ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pou avoy bann anz pou defann ou. Vedir enn anz, li pou vini, vedir li pou vinn siport ou dan sa ler la. Donk, vedir, si zot pa'nn pous ou, ou kontign gard ou relasion. Me si ou al devan zot laport, zot dir ou, "Apartir zordi, nou pa le trouv twa la." Ou pa ale. Savedir ou pa blame pou sa relasion ki'nn kase la. Ou pa ale, parski ou ena enn dinite e ou pa ale gagn, demin gagn bate, gagn problem lapolis. Savedir, si inn pous ou, ou pa ale. Si pa'nn pous ou, ou kontign fer ou devwar islamik. Question suivante, question de la part de, question Alte Chine. Li pe dir, mo pa'nn trouv okenn, vedir, referans ni dan Sahih Muslim, ni dan Bukhari, ni dan Koran konsernan salat tasabih, salat tasbih. E, bien sir, salat tasbih pena dan Koran, pena dan Sahih Bukhari, pena dan Muslim. Salatu tasbih, nou pou gagn so referans dan Abu Daoud, dan Tirmidhi e dan Tabarani. Ena diverzans bann oulama konsernan lotantisite salatu tasbih. E boukou bann oulama dir salatu tasbih, anfet, so nom se tasabih. Salatu tasabih, boukou bann oulama dir li pa otantik. Ena dir so sinn narater pa otantik, ena dir so text mem pa otantik. Me Sheikh Al-Albani, rahimahullah taala, li dir salatu tasbih otantik e li enn exper dan hadis. Alor donk, ena diverzans dopinion, so referans se Abu Daoud, Tirmidhi, Tabarani, et cetera. Question suivante, question de la part de nos frères Zahir Ibrahim. Eski ena hadis oubien ayat Koran ki koz konsernan tas namaz? Pena okenn plas dan Koran e dan hadis ki konsern tas namaz. Par kont, ena enn verse Koran ki Allah subhanahu wa taala pe dir, "Tarahum ruk'an sujjadan." Vedir, "Simahum fi wujuhihim." Ena, vedir, enn tras lor zot vizaz. "Min athari sujud." Par, vedir, tras de sizda. Isi, li pa le sans literal, se pa sa tas namaz kouler nwar la sa. Isi, dapre bann tafsir, kan ou get dan tafsir, athar sujud vedir enn nour ki dan figir enn dimoun ki fer sizda. Lalimier ki repoz lor figir enn dimoun ki fer sizda. Se pa sa tas namaz ki kouler nwar, ki sa se tras moket, oubien tras, tas vedir nat. Non, sa vedir dan Koran, pa'nn koz konsernan sa tas kouler nwar ki lor vizaz. E question suivante, question, eski ledikasion ki baz lor hadis otantik selman, li trouv selman depi Liniversite Larabi, Ummul Qura, Liniversite Madina, e bann personn ki vinn aprann dan lezot liniversite tel ki Azhar, e bann liniversite Lenn, Pakistan, e sa bann ledikasion ki dapre Koran ek Sunna, vedir li pa otantik, zame. Nou finn dir lafwa pase, sirtou bann ki aprann Madina, parski nou konn valer Liniversite Madina. Me sa pa anpes ke lezot liniversite, mem dan Lenn, ena bann gran, gran liniversite. Ena bann zelev ki sorti dan Liniversite Lenn ki pli for ki bann zelev ki gradie dan Liniversite Madina. Nou pa pe koz zelev, nou pe koz liniversite. Parski azordi nou pe viv enn lepok ki boukou bann zelev ki pe sorti dan Liniversite Madina, bann dimoun ki zot din finn devie. Zot din, zot larelizion devie, zot pa kone Allah subhanahu wa taala, al kone ki zot pe aprann dan Liniversite Madina. Nou pa pe dir tou, nou pe dir boukou ki'nn termine, Allah mem kone ki zot inn al fer dan Liniversite Madina. Ou trouve, sa vedir nou pa pe dir ki Liniversite Madina, vedir tou vedir bon. Nou'nn koz, a tit dexanp, sirtou parski nou konn nou lepok ki apel ki Liniversite Madina, nou konn bann sheikh ki'nn ansegn dan Liniversite Madina, nou konn valer Masjid Nabawi, nou konn sa valer la, nou pe dir sa. Me vreman, enn dimoun li kapav finn sort dan Liniversite Azhar, e li lor Koran, Sunna, e li pli otantik ki enn dimoun ki'nn aprann Madina. Enn dimoun ki'nn aprann dan Lenn, Pakistan, so din kapav pli otantik ki enn dimoun ki'nn aprann dan Liniversite Makka, Madina. Sa se te zis a tit dexanp, e par sa nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.